ꓔꓲ ꓒ ꓬꓲ ꓓꓵ ꓣꓱꓽ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓐꓰ ꓒ-ꓡꓲ-ꓢꓷ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓢꓲꓽ ꓒ ꓐꓴ ꓡꓰ ꓔ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓲꓽ ꓒ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓞꓳꓹ ꓠꓹ ꓟ ꓝꓴꓲ ꓖꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓶ ꓙꓽ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓲꓽ ꓒ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓢꓲꓽ ꓒ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓧꓳꓽ ꓔꓯꓹ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓶ ꓝꓲ ꓩꓴˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓲꓽ ꓒ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓢꓲꓽ ꓒ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓧꓳꓽ ꓔꓯꓹ ꓡ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓠꓲ ꓔꓲ ꓒ ꓬꓲ ꓓꓵ ꓣꓱꓽ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓐꓰ ꓒ-ꓡꓲ-ꓢꓷ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓢꓲꓽ ꓒ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓣꓳ ꓔꓯꓹ ꓡ ꓡ ꓐꓲ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓠ ꓠꓬꓲˍ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲꓽ ꓒ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓐꓴ ꓒꓳꓹ ꓖꓶˍ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓳ-ꓦ ꓕꓶ 7 ꓕꓱ 46 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓮꓽ ꓟ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓣꓳˍ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓠꓬꓲ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲꓽ ꓒ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓢꓲꓽ ꓒ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓔꓯꓹ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓙꓽ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓲꓽ ꓒ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠ ꓠꓹ ꓪ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓒꓳꓹ ꓡꓰ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓢꓲꓽ ꓒ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓛꓱꓽ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓗꓷ ꓡꓰꓳ꓿ ꓢꓲꓽ ꓒ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓛꓴꓽ ꓙꓳ ꓗꓸ ꓧꓪ ꓢꓴ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓣꓴ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓛꓱꓽ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓠ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓚ ꓐ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓚ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓠꓲ ꓢꓲꓽ ꓒ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓒꓳꓹ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓢꓲꓽ ꓒ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓣꓳ ꓔꓯꓹ ꓡ꓿ ꓬꓳ-ꓦ ꓕꓶ 7 ꓕꓱ 51 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓠꓲ-ꓗꓳ-ꓓꓲ-ꓟꓴ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓡꓽ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓬꓲ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓠ ꓠꓹ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓬꓰˍ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓟꓽ ꓥ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓞꓲꓹ ꓟꓽ ꓓꓻˍ ꓟ ꓙꓵꓽ ꓗ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓟꓽ ꓥ ꓡ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓗꓳꓸ ꓗꓪ ꓣꓳꓽ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓬꓲꓽ ꓣꓳ ꓢꓰꓼ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓠꓬꓲꓽ ꓛꓱꓽ ꓠꓬꓲꓽ ꓙ ꓢꓰꓼ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓟꓵ ꓘꓶꓽ ꓖꓴꓽ ꓠꓬ ꓠꓬꓲꓽ ꓛꓱꓽ ꓕꓽ ꓡꓰ ꓔꓯ ꓠ ꓠꓹ ꓓꓳ ꓡꓰ ꓕꓯꓽ ꓢꓷꓸ ꓐꓯ ꓟꓵ ꓘꓶꓽ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓜꓳꓽˍ ꓟ ꓐꓯ ꓟꓵ ꓘꓶꓽˍ ꓟ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓥꓳ꓿ ꓕꓲ ꓛꓱꓽˍ ꓓꓰꓽ ꓠ ꓠꓹ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓠꓬ ꓥꓳꓽ ꓡꓰ ꓡ ꓓꓴ ꓥꓳ꓿ ꓕꓲ ꓧꓪꓸ ꓧꓪꓸ ꓣꓳꓽ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓛꓱꓽˍ ꓓꓰꓽ ꓠ ꓠꓹ ꓢꓷꓸ ꓠꓲ ꓐꓯ ꓟꓵ ꓘꓶꓽ ꓗꓷꓳ ꓫꓵꓽ ꓙꓳˍ ꓐꓷˍ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓲ ꓬꓰˍ ꓟ ꓠꓬ ꓥꓳꓽ ꓡꓰˍ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓞꓳ ꓤ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓣꓳꓽ ꓝꓴꓲ ꓖꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓰˍ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓗꓷ ꓙꓰ ꓠ ꓠꓹ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓓꓵꓽ ꓙˍ ꓟ ꓬꓲ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓗꓷ ꓙꓰ ꓣꓳꓽ ꓟꓽ ꓠ ꓠꓹ ꓠꓬ ꓣꓳꓽ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓝꓴꓲ ꓖꓶˍ ꓟ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓟꓵ ꓘꓶꓽˍ ꓟ ꓠꓬ ꓥꓳꓽ ꓡꓰ ꓡ ꓓꓴ ꓥꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳꓽ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳꓽ ꓠꓬ ꓠ ꓠꓹ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓸ ꓠꓬꓲꓸ ꓚꓲˍ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓬ-ꓗꓴ ꓕꓶ 1 ꓕꓱ 19 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓠꓲꓹ ꓠꓵˍ ꓟ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴꓳ꓾ ꓡꓽ ꓞꓳ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓣꓳˍ ꓟꓲ ꓠ ꓠꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓲꓹ ꓡꓵ ꓢꓲ ꓫꓸ ꓕꓱˍ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓲꓹ ꓡꓯꓽ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓦꓶˍ ꓟ ꓗꓪˍ ꓟꓲ ꓠꓲꓹ ꓡꓯꓽ ꓠꓯꓸˍ ꓟ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓢꓷꓸˍ ꓡꓳ꓿ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓠ ꓠꓹ ꓠꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓫꓸ ꓕꓱˍ ꓟ ꓐꓰ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓦꓶˍ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓞꓽ ꓞꓽ ꓕꓽ ꓬꓰ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳꓽ ꓮ ꓕꓯꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓳ ꓔꓯ ꓠ ꓠꓹ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓔꓬ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡꓯ꓾ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫꓵꓻ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡꓯ꓾ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓣꓳꓽ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿